Bin awilelik, ich'a spajtil awo'tanik te mach'atik a sjoinotik ta ini k'ajk'al. Ta ini k'ajk'al x-och ka'tik ta na'el te slajibal ka'teltik ja' uj ito ta skuentaul te mach'atik a stujun te ch'ajan tak'in. Tulan sk'oplal xba k'opojotik ito ta banti yochinel te jujutul mach'atik a stujun ja' ini te a'tejibal y sok te a'tejibal ja' ini te spasoj talel te IFT. Xkaj kaltik ta atojolik. ¿Bin a spas te IFT? Te Instituto Federal yu'un te ch'ajan tak'in, ja' me ya stij, ja' me ya yil te ayuk labal lek a yich' tuunel ja' ini te a'tejibal y sok te banti ka'ytik k'op li' ta banti jlumaltik México. Te bin a sk'anik stukele ja'uk labal ayuk a yich' muk'ubtesel ja' ini a'tejibal yu'un te ch'ajan tak'inetik, yu'un ban a ka'ytik k'op y ayuk labal xtun ku'untik ta banti jlumaltik. Te IFT ta junax chajpanbil a'tel te mach'atik a sna'be sba sk'abalul ta skuentaul te mach'atik a stujun ja' ini te ch'ajan tak'in sok la Coordinación General de Política del Usuario. Te bin a sk'an stukelike, ja' la te mach'atik a stun ja' ini jujun chajpanbil a'telile to ak'a la sna'be skuentaul y ak'a sna' stuunel te yochinel ja' ini te a stun te ch'ajan tak'inetike. Te mach'a sk'an a stun ja' ini jchajp a'tejibal o mach'a sk'an a sman, ak'a la me sna'be skuentaul ta wen lek. Y ak'a sna'bey bin skuentaul te yochinel, y ak'a sna'bey bin yilel te a'tejibal a sk'ane. Yu'un la me jich abi, ak'a la sk'an te banti xu' ya skoltayot ta swokolil, ak'a la stsaj banti lek a xyil. ¿Bin wan tulan sk'oplal te ak'a jna'betik sba te kochineltik ta jujutul te jo'otik a jtuntik ja' ini te a'tejibal? Y ak'a la jna'betik sba bin stalel ja' ini te jujun chajp a'telil. Ayix bayel ja'bil li' ta banti jlumaltik México te ay te ch'ijel talel ja' ini jujun chajp a'tejibal te yak a ya'belotik te ch'ajan tak'in. Ja' ini bit'il tal te chamel ta jlumaltik, tal te jwokoltik ta jlumaltik. Pues la yich'ik xan sujel ayuk labal ak'a yich' tuunel bit'il mayuk tunbil talel a. Ja' ini jujun chajp a'tel la me ya'botik kiltik bit'il xu' ya jpejk'anbeytik yip ja' ini te chamel tal ta jwokoltik ta jlumaltike. Pisil la yak' ta ilel bin stalel ja' ini te chamel. Y jich abi la me snopik xan bit'il xu' ya skoltayotik ta snopel jun te kal kuntikiltik, la me ya'botik kiltik ta nojptesel ta banti televisión, a'tel la yu'un banco, a'tejibal yu'un ajwal patanetik. Te ja'at ka k'an te ayuk awu'un ja' ini te chajpanbil a'tel yak a ya'belotik te ja' ini te ch'ajan tak'in, ya la me xu' ka jojk'oy, ya la me xu' ka man. Y pero na'beya la me sba bin stalelil jujun chajp a'tel y ta banti ya xu' ya skoltayat ta awokol. Te ja'at ya x-och atun ja' ini te jchajp a'tel yak a ya'belotik ja' ini te ch'ajan tak'in, na'a la me stuunel y na'beya yochelul. Ta ini chajpanbil a'tel ya xba kiltik te yochinel ta jujutul mach'atik a stun ja' ini te ch'ajan tak'in, ya la me xu' a sujtik. Ja' jich bit'il te ay chajpanbil a'tel te spasoj te IFT yu'un jo'otike. Ay la me skuentajul ta banti xu' ka ya'paj, xu' ka tsaj bin yilel a'tejibal ka k'an, banti xkoltayat ta awokol y na'a la stunel ta lek. Na'beya sba te awochinel te ja'at ka tun ja' ini te ch'ajan tak'in. Li' to x-och kiltik te awochinel te ja'at ka tun ja' ini te ch'ajan tak'in. Ch'ama awa'y ta wen lek, ta slajibal ay la me sjojk'oyel. Ja' ini ja'at ya la me ka na' banti xu' ka man ja' ini te jchajp a'tejibal. Bin yilel te a'tejibal ka k'ane. Bit'il a ka k'an ka toj. Ma la me ayuk mach'a ya sujat ta smanel jun chajp a'tel te banti ma xju' atojbele. Ya la xju' ka tsajtiklan banti pek'el stojol o banti wen lek a'telil a xchonbotik. Ma la ayuk mach'a xju' ya sujotik. Na'a me te ay awochinel te ja'at ka tun jun chajp ch'ajan tak'in y ma ka k'anix, pero ka k'an ka kanantay ja'nix te ja' número, ya la me xju' ka jel, ya xju' ta jelel ja'nax ta 24 ora y ma la me xyich' tojel. O k'alal jich ya yal te bit'il chajpanbil jun jil awu'unik o k'alal lajemix atojbel. Na'beya la me skuentaul te ja'at x-och ak'an ja' ini te jchajp a'tejibal y ilawil bit'il ts'ibabil ya xjil te chajpanbil june. Na'a me ja' ini te chajpanbil jun ya la me xbajt ta banti IFT y ya xju' ta tijel k'alal ja'at ka k'an. Na'a la me sk'oplalul jayeb ka toj k'alal jun vuelta ya xk'opojat. Ja'nix jich te ka k'an ka jojk'oy te ja' saldo ma la me xyich' tojel. Y k'alal ka k'an jun chajpanbil jun o factura y ak'a la me xcholbatex ta wen lek bin skuentajul. Ya la me xju' ya sujtik te mach'atik ja' ini ya xchonik ja' ini te jchajp a'tejibal yu'un te ch'ajan tak'in, ak'a la ya'botik wen lek a'tejibal y ak'a la xch'uunik spasel. Ja' nix jich te k'alal ya'bat jun a'tejibal te banti algo ts'ilajem, ya la me xju' ya sutbat jtebuk te ja' tak'in. Y ya la me xju' ka sut k'alal jun ma lek awil, suta y ya xcha'ya'bat yan. Na'a me xan skuentajul, ak'a me yalbat ta wen lek te mach'atik ja' ini ya xchon te jchajp a'tejibal ja' yu'un te ch'ajan tak'in, ya la me xju' ya skoltayotik ta skanantayel te kocheltik ta jujutul. Na'a la me xan skuentajul, ja' ini te mayuk mach'a xju' ya sna' ja' ini te jtaletik ta jujutul, ma la me xju' ya xju' kawich' k'oponel ta jun número banti ma ka na'be sba, jun ts'ibabil k'op banti ma ka na'be sba, ma la xju' ya sjapatix junuk biluk ta ja' ch'ajan tak'in. Spisil te mach'atik ma ts'akal yok sk'abe, ya la me xju' ya stuunik ja' ini te jchajp a'tejibal. O ya xju' ya stuun ja' ini te ch'ajan tak'in, te banti sch'ajan tak'in ay la ba yich'o talel te número te banti ya xju' ya sk'an koltayel k'alal ya sta jun wokolil. Na'a me xan skuentajul te mayuk mach'a xju' pek'el la yilotik. Pajalotik la me ta stojol k'alal ya jk'antik jun chajp a'tel yu'un te ch'ajan tak'in. Na'a la me xan skuentajul te ak'a yalbotik ta wen lek ja' ini te mach'atik ya xchon ja' ini te ch'ajan tak'in, te ya la ya'botik jun número banti xju' ya jk'antik koltayel k'alal ya jtatik jun wokolil y banti ma xyich' tojel. Na'be la me xan skuentajul te ya la me xju' kawal ta banti snajul te banti xchonik te ch'ajan tak'in k'alal la yelk'anbat o k'alal ch'ay te ja' ch'ajan tak'ine. Yu'un la me jich abi, ma la me xju' ya stun te mach'a la yelk'an o mach'a la stame. Na'be la xan me skuentajul te xju' ka le mulil ta banti Procuraduría Federal yu'un Consumidor o ta banti Instituto Federal yu'un skuentajul te ch'ajan tak'in, te banti ma ay bin ma la sch'uunbat spasel ja' ini te mach'a la xchonbat chajp a'tejibal. Li' xan to ya kaltik ta atojolik bit'il ya xju' kalejik te mulil k'alal ay jun bin ma la sch'uunbat spasel ja' ini te mach'atik ya xchon jujun chajp a'tejibal te ch'ajan tak'inetike. Bit'il la kaltik ts'in to nax, ay la me li' ay te sjojk'oyel, ch'ama me awa'iyik. Ya kak'tik tal ta ilel y koltayotik ta sutel, ay la me 2 minuto awu'un. Melelil bal te ya xju' kajojk'oy te jayeb xan asaldo banti ma sk'anbat stojol, melelil o lotil? Melelil bal te ya xju' kajel te ja' ch'ajan tak'in banti ja' nix xju' katun te ja' número banti ya ba atoj tebuk, melelil o lotil? Melelil bal te xju' ya sutbat jtebuk te ja' tak'in k'alal ay jun chajp a'tejibal ts'ilajem, melelil o lotil? Melelil bal te xju' ya yalbotik te jtaletik ta jujutul te banti snajul te ch'ajan tak'in, melelil o lotil? Li' to xak'opojotik xan ta skuentajul te chajpanbil a'tel te spasoj ja' ini te IFT. Ta banti ja'bil yu'un 2017 te IFT ay la slo'es tal jun chajp a'tel ta jkuentatik. Ja' ini te chajp a'tejibal ya la me xju' ya jtatik ta banti página yu'un te IFT te skuentajul banti yalbotik ta wen lek bin yilel te jujun chajp a'tejibal. Y tal abi ya la me xju' ya jnoptik jo'tik bin yilel te a'tejibal ya jk'antik. Y ja' nix jich ya ya'botik kiltik xan te banti chajpanbil a'tel yu'unike, banti xju' ya kak'tik ta tunel te kocheltik ta jujutul. Ja' ini te chajp a'tel la spasik talel ja' ini te IFT. Ay la me chaneb yok sk'ab. Ya la me xju' ya yalbotik ta wen lek bin skuentajul ja' ini jujun chajp a'tejibal. Y ak'a la yalbotik bit'il xju' ta tunel. Te ja'at ka tun ja' ini te chajp a'tejibal yu'un te ch'ajan tak'in. Na'a la me skuentajul ta wen lek y jayeb to skuentajul jujun chajp a'tejibal y jayeb stojol jujun. Ya me xcha'yich' a'beyel te mach'atik ya stuun ja' ini te ch'ajan tak'in jun a'tejibal banti xju' ya slejbey bin sk'oplalul jujun chajp a'telil y ak'a la spaj. Y la me yich' lejbeyel bit'il xju' ya yak' ta tunel o bit'il xju' ya stun te yochinel te mach'atik ya stuun ja' ini te ch'ajan tak'in. Li' to ya me xcha'och k'op ya skoltayotik ja' ini te joytik Asela banti yalbotik bit'il ta tunel jujun chajp a'tejibal te spasoj ja' ini te IFT ta jkuentatik. Ich'a spajtil awo'tanik, ay sbuts k'inal ya kak'tik ta na'el ta atojolik ja' ini te chajpanbil a'tel te spasoj talel ja' ini te IFT. Yu'un me jich abi ya sna'beyik skuentajul, ak'a snopik y ak'a sk'anik chajp a'tejibal te yak aya'belotik ja' ini te ch'ajan tak'inetik. Li'to ya ya'otik kiltik jun lok'ojibal. Ta sjajchibal ya ya'otik kiltik jun lok'ojibal banti k'alal k'oyem yip jujun chajp a'tejibal yu'un te ch'ajan tak'ine. Ya la me xu' ka lej ta banti yal área geográfica banti k'alal k'oyem yip jujun chajp a'tejibal y bin a'telil ya ya'botik. Ta ini lok'ojibal ya ya'botik kiltik banti to wan k'alal smakoj jujun chajp a'tejibal yu'un te ch'ajan tak'ine. Y bin a'telil ya ya'botik. Ya la me xu' ya jpajtik. Li'to xu' kak'tik ta ilel bit'il xu' ta tunel ja' ini te jujun chajp a'tejibal. Ya la xu' ya x-ochat ta banti yal página /coberturamovil.ift.org.mx/. Tal abi ya la me xu' ka tsaj ta banti ja' wa'el k'ab bin a te ka k'an ka jojk'oye. Tal abi tsaja xan banti kuxinemat. Tal abi ya xu' ka tsaj xan bin yilel te ch'ajan tak'ine o bin a te ka k'an ka jojk'oye. Ja' bal ka k'an ka jojk'oy te 2G, 3G o 4G. Tal abi ya me ya'bat tal awil te banti jun lok'ojibal te la atsaj ya'iyele. Ja' to skuentaul ja' ini te ch'ajan tak'in. Ta ini te la atsajix yan yantik a te ch'ajan tak'ine. Ahora ja'at ka awal banti wan xu' ya xtun awu'un o banti xu' ya skoltayat bin yilel te a'tejibal ka k'ane. Tulan sk'oplal ya kaltik bin skuentaul ja' ini te jujun chajpanbil a'tel. Y ja' sok te banti la kak'tikix ilel te lok'ojibal. Tulan la me sk'oplalul te ak'a yalbotik ta wen lek jujun chajp te banti ya xchonik te ch'ajan tak'in. Ak'a yalbotik ta wen lek banti xu' ya kaltik te sk'op ko'tan. Tal abi ya kak'tik ta ilel bit'il ya yich' tunel jujun chajp a'tejibal. Ta ini a'tejibal ya'botik kiltik banti ya xu' ya kiltik jayeb ya jtuntik jujun chajp a'tejibal ta jujun uj. O k'alal ka tun jun chajp a'tel te banti ka taj ta internet. Tal abi ya kak'tik ta ilel bit'il xu' ta tunel jujun chajp a'tejibal. Ya la me xu' ya x-ochat xan ta banti página /simulador.ift.org.mx. Tal abi ya la xu' ka awak' ta ilel ta banti jun lok'ojibal yak ya'belat awil bin a te ka tun jujun chajp a'tejibal yak ya'belat awile. Tal abi ta ini a'tejibal ya la ya'bat awil jayeb ka tun k'alal yakal atunbel jun chajp a'tejibal ta banti yu'un ch'ajan tak'in. Ja' ini te bit'il la kaltikix ta atojolik. Ya la me xu' ka taj bayel ta chajp a'tejibal ya ya'botik te ch'ajan tak'in te banti ya xu' ya skoltayotik ta jwokoltik y banti ya xu' ya jtojtik y banti xu' ya kiltik jayeb ya jtuntik k'alal ya jtuntik jujun chajp a'tejibal yu'un te ch'ajan tak'ine. Y tal abi ya la me ya'botik kiltik xan ta banti jujun chajp te ch'ajan tak'inetike bin a'telil ya ya'botik. Li'to xcha'k'opojotik ta banti xu' ya jpajtik te jujun chajp a'tel ya ya'botik te ch'ajan tak'inetik. Ta ini a'tejibal ya skoltayotik banti xu' ya jpajtik bintik to yilel jujun chajp a'tel ya ya'botik, ja' bal te ch'ajan tak'in, ja' bal te banti kiltik ya xk'ax te wokolil, ja' bal te internet, chikan banti ka taj o chikan banti ya xchonot. Banti xu' ka man jun chajp a'tejibal, pero ya xu' ta tunel ta cheb oxeb vuelta nax ta junax a'tejibal. Na'be xan sk'oplalul ja' ini te jujun chajp a'tejibal te banti ya ya'botik kiltik jayeb ya jtuntik. Ya la xu' ka xa'tel ta banti yal enlace y ya yik'at bael banti xu' ka paj. Te ja'at ka k'an ka na'be sba bit'il ta tojel te jun chajp a'tejibal banti yak ya'belotik ta ilel ta banti ta yajk'olal. Jayeb to ta chajp a'tejibal ay. Y tsajal a banti ka k'an, la xu' ya x-ochat te ta banti joybil talel y banti xu' ta pajel. Y tal abi bayel ya ya'bat talel ta chajp a'tejibal. O te ka k'an ka na'be xan skuentaul te banti xu' yakal ak'anbel ja'at o banti xtun awu'un ja'at, ya la me xu' ka xach'an te banti yal kiltik xan bin yilel stalel y tal abi ya ya'bat tal awil banti xu' ka tsaj te a'telil ka k'ane. Te ja'at kak'an kapaj jun chajp a'tejibal tsajala oxeb. Y xu' kaxat' te banti yalbat ta xu' ta pajel, te a'tejibale ya ya'bat tal awil ta banti tut joybil talel banti xu' kapaj. O ya ba kak'an kana' xan bit'il xu' ta tojel jujun chajp a'tejibal. Ya xu' katsaj te ta banti yak ya'bel ta awil ta banti yajk'olal. Tsaja ta cheb oxeb bit'il ya yich' tojel. Tal abi ya me ya'bat tal awil te banti xu' ta tsajel bayel ta chajp a'tejibal. O kak'an kana'be xan bayel xan ta chajp a'tejibal, ya la me xu' kaxat' xan te ta banti yal xu' ta ilel bin yilel. Tal abi ya ya'bat tal awil xcholbat ta wen lek bin stalel te chajp a'tejibal la atsaje. Te ja'at kak'an xan katsaj oxeb ta chajp a'tejibal ya me xu' kaxat' te banti xu' ta pajel. Te a'tejibale ya me xcha' ya'bat tal awil ta banti joybil talel banti te kak'an kapaje. Ja' ini te a'tejibale yu'un me ya skoltayotik te banti xu' ya jna'tik sba bin skuentail jujun chajp a'tejibal te yak ya'belotik ja' ini te ch'ajan tak'in. Te ma'uke ya xcha' xu' ya sujtotik xat'be xan te ta ini. Ja' nax me li'i to ya xu' ta pajel ja' ini te a'tejibal yak ya'bel te ch'ajan tak'in. O te kak'an kajojk'oy bin yilel jujun chajp a'tejibal yak ya'belotik. Ya la me xu' katsaj ta jun, ta cheb, ta oxeb ta chajp a'tejibal yak ya'be kiltik y te banti kak'an kajojk'oye. K'alal te atsajojix ae, alala banti kuxinemat y jayeb katoj ta jujun u. Tal abi ya me ya'bat tal awil bin stalel jujun chajp a'tejibal te la atsaje. O te ak'an kana'be xan xane xu' kaxat' te ta banti xu' ya atsaj el oxeb y ya ya'bat el oxeb xchajpajibal. Te ma'uke ya la xu' ya x-ochat ta banti /comparador.ift. org.mx/. Ta ini a'tejibal ya me ya'botik kiltik bit'il ya yich' chajpanel jilel ja' te chajpanbil june. Ja' ini te a'tejibal la me spas talel ja' la skoltayotik ja' ini te Profeco. Ja' to ya la me xu' ya x-ochotik xan ta banti /comparador contratos.ift.org.mx. Ta sjachibal tsajala bin yilel te a'tel kak'ane. Tal abi te k'alal atsajix tsajala ta banti ja' k'exan k'ab banti te kak'an kapaje. Tal abi ya me ya'bat tal awil bin wan o bin skuentajul wan te ya xlaj yip ja' ini te chajpanbil june. Y bi yu'un ya ya'bat ta katoj te bin ma la ach'uun spasele. O bin yu'un wan te mach'atik ya xchon ja' ini te ch'ajan tak'inetik ya sujat stojel te jun a'tejibal te banti ma leke. Te ja'at kak'an kana'be xan te bayel ta chajpanbil june, te a'tejibale ya me ya'botik kiltik y ya xu' kajojk'oy. Xat'a nax te banti ya ya'botik kiltik ta lok'onjibal. Ja' ini te muk'ul chombajiletike te yakal alebele. Ay bal bayel chajpanbil jun yu'un. K'elawil me ta wen lek te banti chajpanbil june. Y ya la me ke xu' ka le ta banti slajibal ta banti jun página. Ta ini ya me ka na'be sba skuentajul bin yochel te jujun chajp muk'ul chombajeletik yu'un te ch'ajan tak'ine. Tal abi yu'un me xu' ka tsaj bin a'tejilil ka k'an o banti xu' ya skoltayat ta awokol. Ta ini a'tejibal xu' ya'botik kiltik ta banti jayeb ya jtuuntik jujun chajp a'telil. Ta ini a'tejibal xu' ya kak'tik ta ilel bit'il ka toj jujun u o jayeb ka toj jujun chajp a'tejibal ta banti yal yu'un ch'ajan tak'in, yu'un internet, yu'un televisión. Chikan banti xtun awu'une. Te ma la awich'ej skuentajul ja' ini te chajpanbil a'tel, ya la me xu' x-ochat ta banti /conozcomiconsumo .ift.org.mx. Banti xu' ka taj te a'tejibal te ya'botik te ch'ajan tak'. Tal abi tsaja la me o ak'a ta ilel te banti kuxinemat. Tal abi xu' ka tsaj ta jun cheb ta chajp a'tejibal banti yak aya'belotik, ya sea yu'un internet, yu'un ch'ajan tak'in o yu'un banti kiltik xk'ax te wokolil. Tal abi tsaja la me xan te bit'il ka k'an ka toje. Tal abi ak'a la ta ilel ja' ini te awokol o k'alal ka tun ja' ini te jujun chajp a'tejibale. Yu'un me jich abi te a'tejibale ya'bat talel bayel ta jchajp a'tejibal te banti ya xu' ya skoltayat ta awokol. Banti xu' ta tojel ta pek'el o toyol stojol jujun u. Ta jujun ya ya'bat tal awil bin stalel jujun chajp a'tejibal. Tal abi ya xu' xcha'ochat, ya xu' k'axat te banti yak aya'belotik ta ilel. Ta ini a'tejibal ya la me xu' ya jtsajtik jo'pij ta jchajp a'tel banti yak aya'belotik ta kiltik. Ta banti joybil talele. Banti xu' ya skoltayotik ta yalel ta wen lek. Y tal abi jo'tik ya jnoptik banti ya skoltayotik ta jwokoltik. O te ka k'an ka jojk'o xan ta chajp a'tejibale, ya la xu' k'axat ta banti sjajchibale. Tal abi tsaja la bin yilel te a'telil ka k'ane, ja' ba te yu'un nax xk'opojate, ja' ba te banti sts'ibayel nax te k'ope, chikan banti ka k'an. Tal abi tsaja bit'il xu' ka tojbel. Tal abi tsaja xan banti kuxinemat li' ta banti jlumaltik México. Tal abi tsaja xan banti algo lek ka wa'iy te xu' skoltayat, ja' ba te banti xk'opojat o ja' te banti ts'ibabil k'op. Tal abi ta ini ta jujun chajp a'tejibale ya me ya'bat tal awil bayel ta jchajp a'tel banti xu' ya skoltayat ta awokol. Banti ta jujun chajp ya'bat awil bin stalel jujun chajp a'tejibal. Te ma'uke ak'a la xan ta ilel te xu' x-ochat te ta banti yak aya'belat ta ilel ta lok'ojibal. Tal abi ya la me xu' ka tsaj jo'pij ta jchajp a'tel te banti ka k'an ka paje. Tuna ja'i to te chajpanbil a'tele. Tal abi yu'un me xu' ka tsaj bin yilel te a'tejibal ka k'ane, te banti xu' ya skoltayat ta awokol o banti xu' ka tun. Banti xu' ka tun y banti xu' ka tojtiklanbel. Ta ini a'tejibal xu' ka'y xan ta ilel ja' ini te sbiil IMEI, jun lok'ombail k'op. Te skuentajule ta banti xu' kiltik te ch'ayem o elk'anbil te ch'ajan tak'in. Te IMEI yich'oj talel 14 o 15 número. Te ini te ja'at ka k'an te ayuk awu'un ja' ini te 14, 15, ja' te número ini to. Ya la ya'botik talel oxeb vuelta banti xu' ya jtajtik. Ta sjajchibal ya xu' ka taj ta banti spat te ach'ajan tak'in, banti kaltik talel te batería. Y te mayuk yich'oj tal te an to, ya la xu' ya x-ochat ta banti nix ach'ajan tak'in banti yal ajuste. Tal abi te ach'ajan tak'ine xu' ka le tey a. Y teme ma la ataj ta banti ach'ajan tak'in, ya la xu' ya apas xan xk'opojat ta banti yal *#06#. K'alal ayix awu'un ja' ini te 14 número, ya la me xu' ya x-ochat ta banti diagonal www.ift.org.mx/imei. Tey la abi ts'ibayela te 14 o 15 número ta banti joybil talel te bonbil talel ta azul. Ja' ini te a'tijibal yu'un te IMEI te la ats'ibaye, yu'un me ya ya'bat tal awil te elk'anbil o ch'ayem te ch'ajan tak'ine. Tulan sk'oplal ya kaltik ja' ini te a'tijibal yich'ol awal talel te ach'ajan tak'ine. Ich'a la me ta muk' ja' ini te chajpanbil a'tel jujun k'alal me ya yich' chajpanel. Pero ta ini ta banti te ach'ajan tak'ine, ya la me xu' ya x-ochat ja' to la me ta 90 días k'alal la yich' alel. Kaltik xan ta atojolik, ja' ini bit'il xu' ta k'ejel. Te ayix awu'un ja' ini te IMEI, ya la me xu' ak'ej ta banti ach'ajan tak'in, banti ma xu' mach'a yilbat. K'alal xch'ay o k'alal la yelk'anbatex te ach'ajan tak'in, ya la me xu' ale mulil ta banti snajul te ch'ajan tak'inetik. O te ma'uke ya la me xu' ya x-ochatix te banti la kaltikix ta banti IMEI y k'an tal akoltayel tey a. Te ma'uke xu' ya ak'an koltayel ta banti a'tel patanetik. Ya kaltik xan ta atojolik, ja' ini te a'tijibal ja' me la skoltayotik te spasel a te Instituto Federal yu'un te ch'ajan tak'in sok te Profeco. La yich' pasel ja' ini a'tijibal, ja' ta skuentaul te banti xu' awal te sk'op awo'tan yu'un te skuentaul te ch'ajan tak'inetike. Te ma'uke xu' awal te sk'op awo'tan, x-ochat ta banti www.soyusuario.ift.org.mx. Tey la abi xu' ya x-ochat ta banti ya awal te sk'op awo'tane. Te ja' to nax jun nax vuelta ochemat ja' ini te banti ya kaltike, ya la me xu' anojteslan spisil te bin a sk'anbate. Y ts'ibaela me te acorreo. Ts'ibaela te sk'op awo'tan y ja'nix jich ts'ibaya bin a te a'telil ay sk'op awo'tan soke. Tey la abi te sk'op awo'tan ya me xbajt ta banti xu' ta chajpanel talel. Y ja'nix jich k'alal ya awak' ta na'el te sk'op awo'tan ya me sjoyinotik ja' ini te IFT. Ja'nix jich banti xu' ya skoltayotik te ak'a xchajpanbotik te sk'op ko'tantik te ma ak'a jalajuk ta ora, o ja' ini te jwokoltik. Tulan la me sk'oplal te ka awil ta jujuts'in ja' ini te acorreo yu'un me tey ya sutbatex tal a te bit'il ay ta bael te xchajpajel te sk'op awo'tan o bit'il xu' achajpan jun sk'op awo'tan. Te yu'un jo'on ja' nax k'op ta atojolik, jokol awalik. Ay sjojk'oyel y sutel te chajpanbil k'op. ¿Ay bal awu'unik te a'tijibal banti pasbil ta bats'il k'op? Ay ku'untik, ya xu' ataj ta banti diagonal www.org.mx/comunidades indígenas, pueblos indígenas. Te banti ka ataj te bayel chajpanbil k'op, lok'ojibal te pasbil te cholbil ta bats'il k'op. Te banti xu' ataj ja' ini te sk'oplalul te chamel tal ta jwokoltik, ja'nix jich chajpanbil ta banti bats'il k'op. K'alal ya kak'tik ta na'el te sk'op ko'tantik, ¿ya bal yich' tojel? Ma'yuk stojol, ja' ya sjoyinotik ini te Instituto Federal yu'un te ch'ajan tak'in, ya sjoyinotik ta xchajpanel y ma xyich' tojel. ¿Jayeb wan k'ajk'al ya xchajpaj ja' ini te sk'op ko'tantik? Ja' ini bit'il chajpanbil talel ta xchebal a'tejibal yu'un ja'bil 2020, ta banti la yalbotik te ya xu' ta chajpanel te sk'op o'tanil ta 12 k'ajk'al nax. ¿Bin ya xu' ya jpas k'alal ma jichuk ya ka'iy te bit'il la xchajpanbonik ja' ini te sk'op ko'tan? Ja' ito ya la me xu' ya skoltayotik ja' ini te IFT. Ya xu' ya skoltayotik ta yilel te sk'op ko'tantik. Y ja'nix jich ta banti Procuraduría Federal yu'un Consumidor. Tey abi ja' ini te a'teletik ja' me skoltayotik ta xchajpanel te sk'op ko'tantik. Ta banti ja' slajinik xchajpanel ja' te a'tijibal ja' ini te sk'op ko'tantike.